Kanoronhkwáhtshera awenhnísera owenna'shòn:'a. 14 sískare. Date of the 14th. Ka, ié, ri, ia, wén, re, sís, ka, re. 14 sískare. Awé:ri, heart. A, wé, ri. Awé:ri. Otsikhè:ta, candy. O, tsi, khè, ta. Otsikhè:ta. Otsì:tsa, flower. O, tsì, tsa. Otsì:tsa. Tahá:kon, he gave me. Ta, há, kon. Tahá:kon. Taión:kon, she gave me. Ta, ión, kon. Taión:kon. Teskenoronhkwánion, kiss me. Te, ske, no, ron, kwá, nion. Teskenoronhkwánion. Takhniá:sa, hug me. Ta, k, niá, sa. Takhniá:sa.